Kawkaw ko situ, basuyo tangasa iti siyaba. Hay, ini tamin kita haw. Ita u Pangcah hananay iri, u radiw ita u Pangcah iri ku kapahay haw. Adihay ku imi nu mita nu Pangcah a radiw. U namakay ini i nikaurip, sakaurip haw. Namakay cuwaay haw. Nu namakay misyakayay haw, ta cuwa i mikuli haw. Hay. Mabana' ku nu mita u Pangcah misanga' tu radiw. Pasu ya katimulay amin a Pangcah, asu' amin ku nisanga'an tu radiw. Hay, ita satu ita u tiniay Kalingkuay itini hay iri, minanam tu nu niya a radiw kapah tu. Nu mita satu a mita a radiw iri ira tu nu mukasi haw. Nu naayaw nu matuasay a misanga'ay tu radiw iri kay awaay tu ay haw. Sisa lumerang kita. Sa ira kina radiw iri radiw hantu ita. U saka caay kaputun i sa tina bungka ita tu radiw. Tu maka remadiw kita tina radiw iri, a makasimsim kita tira matuasayan mahan haw. Sakiningan tu nira. Sa kaku sisa pacici sa mikilim tu nu mukasi a radiw, naayaayaway a radiw. Asu' tengilan haw. Nian satu paluma satu anini tinian a radiw iri, niyam u Ciwidian a radiw. Cima kiya misanga'ay sa, ci Kedal tu haw. Adihay ku radiw nira nisanga'an na itira cira mikuli i kakulian nira iri. Ami man tu sa kay tu labii kay misanga' cira, tu remiad dademak tu, remadiw tu. Mahan ku maradiway a tamdaw haw. Taluma' satu i Ciwidian iri, radiwan tu nira, nanamen tu niyam. Hay, u makakapahay nisanga' nira a radiw. Maca tu nikuli, tu wayway nira, tu nikaurip nira. Hay, ina radiw haw, u sakalahitay sananay a radiw haw. Ina tamdaw hantu ci Kedal iri anini mu, 86歲 tu kiya hay. Aku satu iri, caay paka 70歲 kaku hay. Nika nanu wawa kaku mitengil tu radiw nira, nanam han naku tangasa anini iraan kina radiw haw. Anu cima kaku anu sakamu iri, ci Huyku kaku hay, Ciwidiananay ku luma' aku hay. Sisa iri, u radiw niyam u Ciwidian, nu niyaru' niyam. Sisa aman aku aci pirurud, pihakulung haw, a pasubana' i tamuwan, ngay a ira sakiningan nira anu ayaw, anu awaay tu cira haw. Sisa aman aci kaputun kina radiw haw. Tunay ni tosi, kucudada ku halina. Tunay ni tosi, kucudada ku halina. Usakalinga da ku tu halina. Malabu a malahitay. Yabalabalat ko nipadongos haw nilingiw. Yabalabalat ko nipadongos nilingiw. Midakaw kako situ pasuyo tangasa iti siyaba. Tunay ni tosi, kucudada ku halina. Tunay ni tosi, kucudada ku halina. Usakalinga Ku a malahitay. Kabalabala ku nipadungus nilingiw. Kabalabala ku nipadungus nilingiw. Mitakaw kaku situ, pasuyu tangasa iti siyaba. Tuna ini tosi, ku cudad aku kalina. Tuna ini tosi, ku cudad aku kalina. Usakalingat aku tu kalina, malabu a malahitay. Yabalabala ku nipadungus nilingiw. Yabalabala ku nipadungus nilingiw. Mitakaw kaku situ, pasuyu tangasa iti siyaba. Ina imi nina radiw sa. Yu malingad tu a malahitay sa. Ini tu ku cudad aku sa tu ina, a malahitay sanam, taluma' cira namakay i kakulian nira i. Ira tu ku cuci, ira tu kiya cudad sakalahitay. Hay. Iri malahitay satu cira a malingad san iri, balabala sa ku nipadungus ni Lingiw sa. Hay, balabala san iri, 閃閃爍爍的 haw. Hay han sa kamay sa, balabala sa, 在歡送我去當兵的意思 haw. Padungus i takuwan a malahitay sa. Hay sa. Hay, dakaw kaku tu basu a tara kaku i kakalahitayan naku sa, dakaw tu basu a mapudahan i tisyaba san. Hay, mahaen kiya u nika sakalingad nira a malahitay. Tiya, hay, tina radiw, hay, mahaen ku imi sa. Hay, hay. Sakalahitay a radiw kini, hay. Hay, ina radiw sa ninanaman namu. Hay, sen nu matu'asay a mita pasubridi sa a radiw. Hay, ninanaman yam i ciraan yu masakapahan cira. Hay, hay, wawa kami. Hay. Matenesay tu kina radiw, hay, nu matenesay tu. Hay, wawa kami, 國小5、6年級. O, na, hay, hay. 10年, 5、60年 tu. Hay, hay, 80幾歲 tu cira ken. 86歲 tu. Sisa u hiya tu cira, matu'asay tu. Aru satu tu hiya luni anini awaay tu. Itu kalemakan simsim sa kaku, u radiw nira iri. Acay ruru di taratu sa kaku, sisa u radiw nira ati, hay. Kilim han aku. Nanam han aku tangasa anini. Asi pasubana aku tu ati wawa, hay. Hay, hay, 要傳唱啊吼. Hay, hay, palaylay tu ini, hay. U ya kula tu radiw. Tu, hay. Ini aru, hay. Ini aru, hay. Antay han iri rumerang ta. Hay, anu awaay tu cira, aci maanay. Sisa yu ini cira, haw, radiw ta ku radiw ni. Anu awaay tu cira, radiw henti ta sa, sakasan saku kining nira sakacikapawan nita ciraan. Haw, tini titan u Ciwidian sa kaku, hay. O, kina, hay, 不錯啦, kina radiw haw. Hay, hay. 聽起來是蠻感動的啦 haw. Nanay tu nu naayaway ni kaurip nu mita 也是跟生活有關係啦 haw, kina radiw haw. Hay saw. Yu pasubana kisu tu maanay a radiw itini i wawa kami haw. Puti haw. 對。 U mahaenay haw. U mahaenay. Sisa haw, minanam tu radiw nu mita u Pangcah. Ay, kata radiw misaw, ku nu mita saw Pangcah izaw minanamay? Ay, tu kadayum. Amu u mananamay tu rumadiw sisa. Kadayum kamu. 最快的學習方式 kan haw. Mangalay sekalam kami haw. 他歌的意境你要融入在裡面。 啊，對。 對，啊你融入了這個歌的意境呢，你就會記得一清二楚，比較不容易忘記。 Satu kapawan haw. Saka ina kini, maca tu nika 生活 isaw nu mita tu hiya, tu rundun ni a tu ni 生活. Hay. 是哈. Tini u radiw isaw haw. Sulinay haw, amu mitengil tu radiw namu tatenga haw, maaman han kita nu Pangcah 比較感動啦. Hay, kinian sisa mikukay kaku i tisuwanan isaw, hay. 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 Niya aku iri miaray tamuan haw. Tayniay haw, ka naway kamu iri, patahkal haw kina radiw amin haw. Ira kamu sisa, maca tu paparasitay kamu, maca tu papaberayay kamu, pahiyaay tu bali, patares tu mamaan ira i payniyaniyaru' haw. Maca kamu u kayakay han Pangcah haw. Ami satu niyam iri maradiway atu di amaanen. Aca haw paradiw tina, anu satu radiw haw, masa patahkal ku radiw, ngay babanaen tu Pangcah amin tu radiw nu mita, u nu niyam u Ciwidian. Haw sa, sisa iri niyan kasimsiman aku. Miaray kaku tamuan haw, tayniay miparasitay tu radiw haw, amu u mihiya, misuritay. Haw, u patahkalay tu bungka nu niyam mita u Pangcah. Haw, hay, aray han kamu. Hay. Hay, kukay.